em God. Olsem na em yet tokim yumi olsem wanem yumi mas yusim bodi bilong yumi. Long stat, long taim bilong ol man Israel, em tambu long kisim mak long skin. 19:28 bilong Livai. Yupela i no ken mekim wanpela kat long skin bilong yupela bilong sori long ol daiman, o mekim wanpela mak long skin bilong yupela. Mi stap Bikpela. Em klia, dispela mak long skin. Yupela no ken mekim wanpela kat long skin bilong yupela. Yu bai katim, olsem na bai yu putim mak, bikos dispela kain bai yu no penim tasol long skin. Yu katim em, yu sutim sutim mit bilong yu, skin bilong yu, yu bai sutim em bilong putim mak long em. Mi no tok olsem God bai no kisim bek ol husat gat mak long skin. Nogut wanpela husat gat mak long skin bin mekim olsem bikos em no save long skul tok bilong God. Tasol long stat, em tambu long lain manmeri bilong God Israel long putim mak long skin bilong yu, yu katim na putim wanem mak long skin bilong yu. Mi Bikpela, God tok. Taim Baibel i tok, mi Bikpela, em mekim yu tingim namba bilong em antap long yu. Insait long Nupela Testamen, em strongpela moa. Bilong wanem? Insait long Nupela Testamen, Baibel tok, bodi bilong yumi em tempel bilong Holi Spirit. Yumi no ken mekim doti dispela bodi bilong yumi, we em tempel bilong Holi Spirit. Yumi bai rausim i go olgeta nogut long bel, long being bilong yumi, bikos yumi tempel bilong Holi Spirit bilong God. Pol bin tokim sios bilong namba 100 yia, 6:19 bilong namba 1 Korin. O ating yupela i no save olsem bodi bilong yupela i stap tempel bilong Holi Spirit insait long yupela, dispela yupela kisim long God, na yupela i no bilong yupela yet, o? Papa bilong bodi em God. Olsem na em yet tokim yumi olsem wanem yumi mas yusim bodi bilong yumi. Em olsem tasol. Kain olsem yu bin kisim wanpela kar pastaim, yu penim kar kain kain, yu bekim bek long papa bilong em. Ating em bai amamas taim yu bin kisim pastaim tasol? Bodi bilong yumi em bilong God. Em yet lukautim dispela. Wanem samting em lukautim, yu bagarapim. Yu pulimapim wantaim alkohol, drak, yu bagarapim tempel bilong God. Baibel tok wanem? Long Korin tu, Pol bin tokim ol brata susa. Yumi ken ritim long 3:17. Sapos wanpela man i mekim tempel bilong God doti, God bai bagarapim em olgeta, long wanem, tempel bilong God em holi, yupela i stap dispela tempel. Yupela i minim ol Kristen, na tu dispela bodi bilong ol i stap tempel bilong Holi Spirit. Taim yu bagarapim em olgeta, God bai bagarapim yu olgeta. Ol narapela man ol yet bagarapim bodi bilong ol, ol pulimapim wantaim drak. Olsem na drak i nogut, ol amamas nogut, bia, kain kain drak samting i mekim ol man i dai. Nau i gat kain drak, wanpela mun tasol yu dai pinis. Ol husat yusim wanem samting ol kolim zombi drak, ol luk nogut stret. Tru olsem ol daiman husat wokabaut, het bilong ol paul, wanpela nait tasol. Mak long skin em wanpela samting God tambuim, bikos olsem dispela bodi bilong yu God lukautim, yu bagarapim wantaim mak long skin, yu putim kain kain long em.